চৌধুরী সাব, এই ভাই দুগারে লই আঁই আপনার কাছে আইছি, আপনে একটু কইলে বুঝবো এরা। আঁই চাইতেছি আমরা ওই যে বিমান টিমানে যাইতাম না, 1400-1500 পাউন্ড দিয়া রিটার্ন টিকিট আঁই করতাম না। আঁই এখন ওই যে কাতার এয়ারলাইন্স আছে আর কি আছে, এগুলা দিয়া হ্যাঁ করে ওকে আছি। এটা কয়দিন আমরা একটু ধর্মঘট স্ট্রাইক করে আলাইলে এই বিমান আলারা বেগগুন সোজা হই যাবো গই। হের পরে থেকে হেরাও ফেয়ার কমাইবো, আমগো বেক লন্ডনের লেগে ভালো হইবো এটা। আসসালামু আলাইকুম ভাই সাব, ভালা আছো নি? এই, এই, আমনে কিডা? কি চান আমনে ইয়ানে? আমি তো সিটাগাং থাকি আইছি, তোমার বাড়ি নোয়াখালী নি রে ভাই? ইতারে তো মাটির তলেও গেলে মিলে। ওয়ালাইকুম সালাম। তুমি কে রে ভাই, ইলান মাতো কেনে? ইলা কিলা মাতিরাম, ভালা তো মাতিরাম, আপনারা কিতা করিরা ইখানো? তা মাত তো সব জাগার বাংলাদেশর এক এক লাখান, এক এক লাখান মাতইন। তা আপনার লোক কোনো লাখান হন না। এই, ভাই সাহেব। এই, আপনার দেশের বাড়ি কোনে? ভাই সাহেব, আমার দেশর বাড়ি তো সিটাগাং। ও, সিটাগাং। হয়, হয়। ও তো আরো ভাই সাহেব অন্যান্য ডিস্ট্রিক্টর আছইন, মাতইন না। এই, আপনার দেশের বাড়ি কোনায়? আপনার দেশের বাড়ি কোনায়, কন না? আমার রাজবাড়ি। হে, রাজবাড়ি। রাজবাড়ি। আমনে কি আমনের দেশের কথা কি ভুলে গেছেন নি? না। আপনার বাড়ি কোন জাগাত বা? আমার বাড়ি তো সিলেট। সিলেট নি? সিলেটের ভাষা ভুলে গেছেন নি আপনি? না, না, ভুলছি না, এটা তো। হ্যাঁ, করতে এক সিটাগাঙের লোক আর আমনে আর সিটাগাঙের ভাষায় কথা কইবেন নি আমনে? ও ভাই সাব, এটা একটা কাহিনী আছে, আর কইও না ভাই সাব। গেছলাম রেস্টুরেন্টো কামো, ই দেখো জানো নি, হকলতা খালি সিলটি রেস্টুরেন্ট। গেলাম কামো, কয় সিলটি মাত জানো নি? আমি কইলাম, "ইতা কিতা মাতো?" সিলটি মাত ছাড়া বুলে কাম অইতো নায়। অউ আমি সিলটি মাত শিখিলিছি, তখন কিতা কাম দিত না খালি। এটা কি সিটাগাইঙ্গা ভাষা হইছে নি? এটা কি সিটাগাইঙ্গা কথা কয় নি? এটা না সিলেটি হয়, না নোয়াখাইল্লা হয়, না সিটাগাইঙ্গা হয়। একটা ককটেল মারতেছে। এই মিয়া, আমনের মতলব কি মিয়া? বিটলি গেছে। হ্যাঁ? মানুষ বিটলে কেমনে? এটা আবার কি কথা? কত বিটলি যায় রে বা। ধুর মিয়া, সিলেটি যে মাতরায়, এটা সিলেটি মাত তো না সুন্দর করিয়া। এটা তো দুনসলামি মাত মাতরায় তুমি। কিতা দুনসলামি মাত? এটা আমরার সিলেটর মাতরে নষ্ট করতায়। আরে ভাই, আপনে কন কি? আমার বাড়ি তো রাজবাড়ি। আমি কি আমার দেশের ভাষা ভুলে গেছি? আপনার বাড়ি চট্টগ্রাম, আপনে নিজের দেশের ভাষা কতক্ষণ গর্ব করে কইবেন। তাইলে আপনার পাশের মানুষও তো হুইনা আপনার কাছে আইবো। আপনে কেমনে ভুলে যান আপনার দেশের ভাষা? আমনের বাড়ি সিটাগাং, যেমন আঁই আছি নোয়াখাইল্লা, আঁই কি আঁর মাতৃভাষা ভুলে গেছি নি? এই যে হেতে আছে রাজবাড়ি, হেতে আছে সিলেটিয়া, সিলেটিয়া কথা ভুলে গেছে নি? চৌধুরী সাব কন তো, মাইনষে কি মাইনষের মাতৃভাষা ভুলে যায় নি মিয়া? কি একটা পাগল হয়, এই, এটা আঁর কি লাগে, এই মতলব আছে, এনে দুই নম্বরি উদ্দেশ্য লই আইছে মিয়া। ওই দেখো, নোয়াখালী আর একটা, নোয়াখালী তুরারে তো রে বাবা ও মাটির তলেও মিলে। মাইল লাগাই আমার মন। দুজখো গেলেও তুরার জাগা মিলতো না, দেখা যাইব গিয়া তুরা দুজখো গিয়া আগে ভরি থাকছো। মুখ সামলাই কথা কইয়েন কইলাম। আমনে চিনেন আঁই কে? আঁই গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করি মিয়া, এই বাংলাদেশ থেকে মিয়া আইছি মিয়া। কিতার গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করছো মিয়া? নোয়াখালীরে তো হকল খানো মিলে, মাটির তলে গেলে নোয়াখালী মিলে। এই চৌধুরী সাহেব, আঁই এনে আর 1 সেকেন্ডও থাকতাম না। এটা আসলে একটা ভেজাইল্লা মানুষ, আইছে এনে ভেজাল লাগাইতে। যা মিয়া, যা। যাও, যাও। তোরারে তো হকল খানো গিয়া মিলা যায়। বুঝছো নি ভাই সাব, আপনি সিটাগাঙ্গি মাইনষর লগে চলবা, বুক খুলে চলতা পারবা, ইতা নোয়াখালীর লগে চলবা না। দূর মিয়া ফান, তুমি আর জাগা পাইছো না। আমরা কত দিন বাদে একলগে এখান অইছি সারা অনর মাঝে। এখন তুমি আইয়া আর সিটাগাঙ্গি আর এখন আর দুনসলা মাত লাগাই দিলা। দুনসলামি মাত। তুমি দূর মিয়া। হায় রে, হায় রে। সিলেটি মাত তো নায় মিয়া। যাও মিয়া। বুঝছি, বুঝছি, তোরা সিলটিও নোয়াখালীর লগে মিলিছো। বরবাদ অইবায়, বরবাদ অইবায়। বুঝছো নি? আমরা সিলটি ভাষা কত সুন্দর ভাষা শিখছি আমি। ওটা কয় ভাষা শিখা অইছে না। রেস্টুরেন্ট গেলে কাম দেয় না, তা আমি কিতা করিতাম? হ্যাঁ, তোরা নোয়াখালী আর সিলেটি মিলরায়, পাইলাই তোরারে, সিটাগাঙ্গো পাইলে তোরারে যদি পাইলাই আমি, দেইখো কিতা করি, আর ও নোয়াখালীরে যদি পাই কোনোদিন, কিতা যে করমু তারে, হায় রে হায়, হে বুঝতে পারতো নায় আমি তারে কিতা করমু।